Li manz pa sa. Li manz pa ? Hein ? Li, ti oi, an dedan. Hein ? De mon papa, sé sèlman, té fé in trou dedan le kalbas. Hein ? Voilà, dan la grin, la, tout ladan. Li anlèv apré ? Li anlèv, apré, li mèt, li mèt dolo dedan pou boir. Mèt dolo dedan pou boir. Hein ? Nou lé Létan Salé la. Ah, ou sé mésyé koman ? Mésyé Savini. Ouais, Franck Savini. Franck Savini, hein ? É ou plant in pié kalbas isi. Mi sa gard in kou pié kalbas, moin. Alon gard in kou, sé in pié kalbas in pé bizar. Ah. Hein ? Alon oir ali ? Moin mèm la plant sa. Ah, ou mèm la plant sa ? Ouais. É konbien de tan néna out pié kalbas la ? Ah, mé an fèt, mé la, omoin sink, sis an. Sink, sis an ? Ah, oui. Mé sa, i trouv pa bonpé sa, La Rényon, sa, pié kalbas konmsa la ? I trouv pa. Lontan, dan le tan lontan, té trouv sa ? Té trouv, mé la, koi, le moun la touzour. La touzour ? Partou la rivièr. Hein. La rivièr, li va dan la koi, le moun la, le pié. Hein ? Mé li vien pé rar. Ah bon, alor, bin, mi sa gardé, moin. Ti oi, hein ? Gard sa, parèy koko. Hein ? Mé parèy. Parèy dé koko. An fèt, sé pa dé koko, mé sé dé kalbas. Mé lé bizar, bann kalbas, hein. Oh la la, lé gro. É sa, i manz pa, ou di amoin ? Non. Hein, i gingn pa manzé. Non, i manz pa sa. Hein. Sa, sé pou mèt dolo dedan. Pou mèt dolo dedan ? I fo nétoiyé dedan, hein. Oui. Hein, hein. Néna in bonpé i tonm atèr. In bonpé i tonm atèr, hein. Kan lé mir, hein, kan lé mir, li sap. Oui, oui. Ou va oir, alor. Mi oi, mi oi, atèr partou, atèr la. Hein, hein. É par rapor kan i tonm atèr, hein. Hein. I pèt. I pèt, hein, hein. Oh, Ah ouais, é donk sé in kalbas ki manz pa. Mé lé bizar, sé kalbas la, parske li pous dan le tron. Ouais. Karéman dan le tron. Hein, donk, na dé ti flèr ki sort dan le tron. Ouais. Épi li pous dan le tron, konmsa. Ouais. Ah la la. É apré, kan li lé mir, li lé lot koulèr konmsa. Ébin, di donk, moin té koné pa ke lavé dé kalbas konmsa. É sé vréman in kalbas, sa, parske li lé plito si in arb, li. Parske kalbas, sé in liane, non ? Non, mé lé konmsa. Lé konmsa mèm. Li donn sé bransh. Hein ? Sé le pié, koi, le pié. Ouais, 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 ouais. Ah bon, alor. Hein ? Ouais, si ou néna pou porté. Ou donn amoin pou porté ? Ah. Ah, bin, si ou donn amoin pou porté, mi port, moin. Non, bin, mé solman, i manz pa, alor, i fo mi mèt dolo dedan. I manz pa. I manz pa. Bon, tonm atèr, ou va pa ankor, kan li fini mir. Hein ? Son kiyèr i sap. Hein ? Ah, bin, li tonm atèr, hein. Dakor, alor, OK, alor. Hein ? É la, mi oi, ou néna in bonpé pié banane osi, la, hein ? Mé ou néna in banane, la. Li lé spésial, li, mi sa oir, li, in kout banane, la, la. Sa, moin la poin, moin, sa, la kaz. Hein ? Li lé banane rouz. Mé i égzis sa, donk, banane rouz konmsa, non ? Moin té koné pa, moin, ke lavé banane rouz. Mé li lé vréman rouz, hein ? La bèl-sèr, la bèl-sèr isi. Hein, é son baba lé gro. É apré, mon frèr. Hein. Lé gro. Ouais. Li la planté. Li la planté ? Ouais, sa. Hein. Sa vé dir banane rouz, sa. Sa banane rouz osi, mé koman i rekoné le pié banane rouz ? Parske le tron lé in pé rouz ? Bin. Ah, le tron lé in pé rouz konmsa, alor. Ah ouais, mi voi ali la, alor. Mé ou néna, hein, lé difisil pou doné, hein. Lé difisil pou doné ? Ah oui. Hein. Pi la, le foi, François. Ouais. Pou rien sèt ané, la, sa, sé le ti rézim. Hein, dakor, alor. É isi, zot i èm planté ? Ah. Létan Salé lé O, hein ? Ouais, mé sé la séshrès par rapor a... La séshrès, ah, la, dolo la pa bonpé. I aroz, i aroz, mé pa parèy, ou konpran. Sé pa parèy, mi konpran. Parèy la pli, la pli kan i tonm. Ah. I tonm partou, hein. Ouais, mé la pli i tonm rienk dan l'Est. Ah oui. I tonm rienk koté moin laba. Hein, Saint-André ? Ouais, hein, ouais. Bin, hein, hein. Ah, bin, an tou ka, mèrsi bien pou kalbas. Li la poin in non, li, sa ? Li apèl kalbas koman ? Kalbas. Kalbas. Kalbas dolo. Ouais. Nou la di kalbas dolo parske... Pa tro ladan. Hein. Néna in marshé, hein. Ouais. Fé voir koman lé... Mi oi, atann, mi oi in kou, hein. Hein. Non, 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 non. Ah ouais, hein ? I fo, i fo nétoiyé, i fo pa... Bin, on diré dé zèf pozé par tèr, dé zèf dinozor, hein, ke lé pozé par tèr. Ouais, ouais. Hein, bin, si in moun i koné pa, on diré in dinozor la pas par la. Ah bin oui. Hein, hein. An tou ka, lé gayar, zordi nou aprann kékshoz, hein. Mèrsi bien, mésyé Savini. Mèrsi bien. Ah, mi vien solman, moin, i manz pa. Mi pran pa bonpé, si té i manz, mi pran bonpé, mé i manz pa. I manz pa. Sa i mèt dolo dedan. Bon, lé bon, ma mèt dolo dedan, moin boir alor. Lé bon ? Mé dolo i tien fré, non, hein ? I tien fré ? Ah oui. Lé bon alor. Ah, OK, alor.